މިއަދުވެސް ހިތާމައާއެކު ފާހަގަކުރަން ޖެހޭ ކަމަކީ، ބާޒާރަށް ތެލުގެ އަގު ބޮޑުވެގެން ދާއިރުގަ އެއްވެސް ކޮންޓްރޯލް ކުރުމުގެ މެކޭނިޒަމެއް ނެތި އެކި އެކި ސަރަހައްދުތަކުގަ އެކި އެކި އަގުތަކުގަ މަސްވެރިންނަށް ތެލާ އައިސް ލިބެމުން މިދަނީ. މިކަމަށް ހައްލެއް ހޯދަން ޖެހޭ. މަސްވެރިންގެ މިހާރު މިލިބޭ ތެލުގެ އަގު ބޮޑުވީމަ، ބާނާ މަހަށް ކަނޑާލީމަ އެ ހުސްއަތާ މަސްވެރިން ދާން މިޖެހެނީ. ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތުން ހަލާލު މަސައްކަތެއްކޮށްގެން ދިރިއުޅޭ ބައެއް މަސްވެރިންނަކީ. އެފަރާތްތަކުން އެކުރާ މަސައްކަތަށް ހަމަ އަގު ލިބޭނެ ގޮތަކަށް ކަންކަން ބައްޓަން ވެގެން ދިޔުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ގަވާއިދުތައް ހެދިގެން އަދި މިދެންނެވި ގޮތަށް ތެޔޮ އެއްޗެހީގެ އަގު ކޮންޓްރޯލް ކުރެވޭނެ މެކޭނިޒަމެއް ގާއިމު ކުރެވިގެން ނޫން ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑަކަށް ގަބޫލެއް ނުކުރެވޭ މަސްވެރިންގެ މި ކަންބޮޑުވުންތަކަށް ހައްލެއް ލިބިގެން ދާނެ ކަމަކަށް. ހަމައެކަނި ތެލުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރުގަ މިއަދުވެސް ލާމަތޮޅުގަ ޕެޓްރޯލް ލީޓަރެއް 22 ރުފިޔާ އެހާ ހިސާބުގަ އުޅެނީ. ދުނިޔޭގެ މާކެޓަށް ކުޑަކުޑަ ބަދަލެއް އަންނައިރުގަ މި ކޮންޓްރޯލް ކުރުމުގެ މެކޭނިޒަމެއް ނެތީމަ އެމީހެއްގެ ހިތުހުރި އަގަކަށް ޕެޓްރޯލް ވިއްކަނީ. ޕެޓްރޯލަކީ އޭގެ ޒާތުގަ މިހާރު އެއީ ނެސެސިޓީއެއް، ކޮންމެހެން ދިރިއުޅުމަށް ކޮންމެހެން ބޭނުންވާ ކަމެއް. އެ ކޮންމެހެން ޒަރޫރީ ކަންކަން ގޮތުގެ ހުންނަ ކަންކަމުގަ ސަރުކާރުން ކޮންމެސް އުސޫލެއް ކަނޑައެޅިގެން ކޮންޓްރޯލް ކުރެވޭނެ މެކޭނިޒަމެއް ގާއިމު ކުރުމަކީ ކޮންމެހެން ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް. ދުނިޔޭ ބާޒާރުގަ ދޮޅު ރުފިޔާ، ބައި ރުފިޔާއެއް ނޫނީ އެއަށްވުރެން ކުޑަ ލާރިކޮޅެއް ބޮޑުވެދާއިރަށް އެ ވިއްކަމުން އެދަނީ ރުފިޔާއެއް، 2 ރުފިޔާއެއް، 3 ރުފިޔާ ބޮޑުކޮށް ލިޓަރަކުން. އެގޮތަށް އެ ވިއްކޭ ގޮތަށް އެ އޮންނަ އުސޫލު އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ސަރުކާރުން ހާއްސަ އިސްކަމެއް ދީގެން އެކަންކަން ހުއްޓުވަން އެބަޖެހޭ. ޕެޓްރޯލް އަދި ތެޔޮ މި ބާވަތުގެ ކަންކަމަކީ ޒަރޫރީ ކަންކަން. މަސްވެރިންގެ މަސް ހަމަ އަގު ހޯދުމަށް ބަލާއިރުގަ ޕެޓްރޯލް އެ އެއްޗެހި އެކި އަގުތަކުގަ، ޑީސަލް އެކި އަގުތަކުގަ ވިއްކީމަ މަސްވެރިންނަށް ލިބެންޖެހޭ ހަމަ އަގު ހޯދުމަށް ދަތި އެބަވޭ. އަދި މިދެންނެވި ގޮތަށް މަސްވެރިކަމުގެ ގަވާއިދުގެ ދަށުން އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތްކޮށްގެން، މަސްވެރިކަމުގެ ގާނޫނެއް އެކުލަވާލާ އަދި އޭގެ ދަށުން ބައިވަރު މިދެންނެވި ގޮތަށް ގަރާރުތައް ހުށަހެޅި ވާހަކަ ދެކެވި ނިމިފަ ހުރިއިރުގަ، މިއަދާ ހަމަޔަށްވެސް މަސްވެރިކަމުގެ ގާނޫނުގެ ދަށުން ހަދަންޖެހޭ ގަވާއިދުތައް ނެހެދި އޮތުމަކީ ހިތާމަ ހުރި ކަމެއް. އެ ގަވާއިދުތައް ހެދި އަދި މިދެންނެވި ގޮތަށް މަސްވެރިންގެ މަސްތަކަށް ހަމަ އަގު ލިބޭނެ އިންތިޒާމެއް ހަމަޖެހޭނެ ގޮތަށް ކަންކަން ބައްޓަން ވެގެން ދިޔުމަކީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް އެދޭ ކަމެއް. އަދި އޭގެ އިތުރުން މިދެންނެވި ގޮތަށް ތެލަކީ މިހާރު ހަމަ ޒަރޫރީ ބޭނުމެއް ގޮތުގަ ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެއް. ޒަރޫރީ ބޭނުމަކަށް ބޭނުން ކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެހި، ހާއްސަކޮށް މި ބާވަތުގެ ކަންކަމުގަ އެއްޗެހީގަ އަގު ކޮންޓްރޯލް ކުރެވޭނެ، ވަކި އަގަކަށްވުރެން ބޮޑު ނުކުރެވޭނެ ގޮތަށް، އެ ކޮންޓްރޯލް އަގެއްގަ ވިއްކޭނެ ގޮތަކަށް ކަންކަން ބައްޓަން ކުރަން ސަރުކާރަށް މިހާރު އެބަޖެހޭ. މިދެންނެވި ގޮތަށް ލާމަތޮޅުގަ މިހާރުވެސް 22އަކަށް ރުފިޔާ ލިޓަރެއް އެ ވިއްކަނީ. އެއީ ވަރަށް ބޮޑު އަދަދެއް. އެއަށް ހައްލެއް ލިބޭނެ ގޮތެއް ވުމަކީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް އެދޭ ކަމަށް ވާތީ އެކަން ފާހަގަކޮށްލާ ވާހަކަ ކުރުކޮށްލަން. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ.